Shuk comunidad, familiami kanchik, wawkindik, panindik shina. Chaymantami Proañoka rimajashka. Muchas personas kaypi ninkunacha kayta rikushpaka, a lo mejor chay nuevospaka rikurinmi, parece locos hablan, pero ¿qué significado tiene? No significa nada. Este significado es runakuna kawsaymanta, runakuna kawsanapak. Chay significadotami chay. Chaymantami Proañopish yachachirka. Chaymanta, si ñukanchik kashna Pachamamapi, kashna aylluyarishpa, Yaya Dios familiawan ayllu, aylluyarishpa kawsashpaka, en verdad tenemos una vida, kawsayta charinchikmi. Si ñukanchik mana kaypi kashna pakta kawsashpaka, a lo mejor ñajaman ñukanchik Riobambamanta hermano Juan kallaripi nikurka, la Biblia y la vida, realidad chimpapurish parlana. Si mana ñukanchik solo Bibliallamanta rimashpa kawsashpa, ¿kishpirita charishunchu kishpirita? Ñukanchik Pachamamapi llakichikunchik kupakunata churashpa. Kunan kay punllakunapikarin, a lo mejor murukunapish mana pakta pukusha nin. ¿Chaypi imata churanchik? Abono químicos, fumigakunchik. Pachamamapi chay ñukanchik ñawpa tayta mamakuna kawsashka shinapika churashpa kawsaypi rikukpika, ñukanchik tayta mamakuna mana churajashka abonos químicos. Churajuna kashka uywakunapak majaditas ninchik ñukanchik Chimborazo llaktapi rimaypika. Uywakunapak majadas ninchik, chay abonitosta churajunanchik. Pero kay tiempopika mana chayta churanchik. Si mana chayta churashpaka, ¿imalayatik kawsashun, wawkis? ¿Imalayatik cristianos kashun? ¿Imalayatik comunidad? Comunidad, comuna rimanchik, comunidad, maypimi tantalla wankurishpa, familiarishpa kawsanchik, y kay rato shuk comunidadpi kanchik, comunidad cristiana. Chashna kawsashpaka en verdad kishpirishun. Y mucho Proaño nirka, dijo, él es uno del trío, esto quiere decir que Dios es la comunidad, modelo de la familia, es la para hacerlo el primogénito, hermanos. Riki, chaymanka ñukanchik Proañomanta kunan, gracias hermanos jóvenes, kayta organizashpa, kashna tantachinata, a lo mejor mana paykunapak yachana, Yaya Diospak espíritu y Proañopak rimashka, Proañopak espíritu, hermanos jóvenes, hermano David, hermanos kay comunidadmanta organizashpa convidamushkamanta, a lo mejor kaypimi kan Proaño presente, paypak rimashka, paypak espíritu. Chaymi kan, chaypi krishpa, Yaya Diospi, Pachamamapi, Apunchik Jesús, ñukanchik Mamita Virgenpi krishpa kakpika, shuk solo, shuk solo tantarishka. Y chaywan rikukpi, familiapi rikukpi, chay chusku culturapi kashkamantaka, shuk solo shina, shuk solo yuyay, shuk solo pensamientos kay momento, kay horaspi kanchik, wawkis y panis. Y chaymantami kay horaska Proañoka chayta rimajashka. Chaymantami ñukanchik tayta Proañopak rimashka, tayta Proaño yachachishkata muchas personas o ñawpa kawsakkuna, ñuka mana riksijashkani, pero por medio de video, por medio de folletos, como paywan riksishka rishka o yachashka shina, purishka shina sintishkani. Chayma kan ñukanchikpak Yaya Diospak Espíritu, Proañopak samay rimashka, paypak aycha cuerpitoka chinkarishka, pero paypak yachachishka rimashkaka, mashnami kawsakurkankichik, kawsarkankichik, shamurkankichik. Chaypi, y chayka washanta kipa wiñaykunapak, joven musukunapak, kuytsakunapak yachachinaka kashka. Yachachishpa kawsayman shuk iglesia viva, iglesia viva, maypimi kawsana iglesia, chaywan kawsanata yachachishpa washan katina kana kashkanchik, wawkis y panis. Si ñukanchik mana yachachishun kipa wiñaykunaman, mana paktachishun, kipa wiñaykunaka mana yachankunachu, mana intindishpa rinkakunachu. A lo mejor kay punlla, kay watakunami ñukanchik comunidad Mushuk Pakari Chimborazopi kaytaka mana rurashkanchik. Kaypimi kan tayta Carlitos, paywan ñukanchik iglesia Mushuk Pakarimantaka kashna altarcitota rurashpa, maykankunaka riksinkichik Riobamba llaktapi Santa Cruz, Hogar de la Familia, Hogar Santa Cruz tiyan. Hogar Santa Cruz, chaypi rurakrik kashkanchik. A lo mejor hermano David chaypi compañarka, chayta rikushpa, a lo mejor chay yuyaywan payka shamushka jovenkunata invitashpa, yachak taytakunata invitashpa, kawsaymanta yachachichun, kawsaymanta tantachichun, kawsankapak, tantanakunkapak, wawkis y panis. Mana yankachu kan kayka ñukanchikpak jóvenes, señoritas, jóvenes, mozokuna. Mana yankachu kan kay celebración. Kaymi kan ña nishka shinaka kawsanapak. Kaymantami rimarka Proaño, mana rimashkachu solamente ñukanchik huchakuna kishpirina, cieloman rina. Si ñukanchik kaypi kawsanchik, kashna pakta kawsanchik aylluwan, Pachamamawan, yakuwan, verdad kishpirishunmi, shuk llaktapi, Yaya Diospak shimipi nishka shinaka, kawsakri tukushunmi. Si mana kaypi kawsashpa, si ñukanchik ña Jesusta krinchik, Jesusta krishkamanta kishpirinchik, cieloman rinalla, mana, wawkis y panis, kishpichiwaychik, mana chaypakllachu, sino krina kanchik kaypi Pachamamita. Ñukatami nishkakuna, tapushkakuna, shuktik iglesiaman rini nin, shuktik iglesiapi kuchuyani nin, chaymanta Diosta riksini ninkuna. Pero kaypika mana riksishkani Diosta ninkuna. Kishpichichik. Kaypimari kan Dios. Pachamamata rurashka, kay murukunata kushka, kay wayra, sumak yurakuna. Kay personas, hermanos, hermanas, Yaya Dios. Entonces, imamanta mana krinchik paypi? Si chayta krishpa chaypi kawsashpaka, krikma kanchik, cristianosma kanchik, iglesia vivasma kana kanchik, wawkis. Chaytami sintina, ñukanchik krishka, ñukanchik fe y ñukanchik chaskishka Dios, Jesús ñukanchik punllanta, cada momento cuidakushkamanta, krishkamantaka cristiano iglesiasmi kanchik, wawkis y panis. Chaymantami Proañopish nishka, creo en la comunidad, creo en la iglesia, nin. Mire, hermanos, chaymanta krishkamanta Diospak shimi Efesios 1:10pika nin: tantanakushka, kayshuk chayshukmanta kuyanakushpa kawsakpika, chaypimi kan Yaya. Ñukanchikwanmi kan. Kuyay, kuyanakuna, kayshuk chayshuk kuyanakushpa kawsana. Chaypimi kan. Si ñukanchik mana kuyanakushun, mana apanakushun, mana napanakuyta karanakushun, nishuncha krinimi, si mana chay kuyayta charishpaka, ima mana kasha, wawkis y panis. Mana imachu kanchik. Kuyana kanchik ñukanchik Pachamamamanta, Yaya Dios karashkamanta, y ñukanchik ayllupurapish kuyanakushpaka, verdad, kanchikmi shuk familia, kanchikmi shuk iglesia, kanchikmi comunidad. Y krina kanchik, Yaya Dios bendiciashka, Yaya Dios kawsay samayta kukushkamanta, nachu, wawkis y panis. Maypi na ashtawan kikinkuna kay iglesiamanta, ñakaman wawki parlakurka, kay iglesiamanta ladoyarishpa nishun, suchurishpa rishun kayshukman, ñami chaskini, ñami krik kani, no es suficiente, papitos, wawkis y panis. Ñukanchik kawsaypi, kaypi kawsashunchik. Kay rikuchishkakunata ya wawakunaman yachachishunchik, willashunchik y paktachishpa rishunchik. Si mana paktachinchik, yankallami kashun. Kaymanta no sé mashna personas, hermanos, hermanas, rinchik kay mensajes. Kay mensajesta ñukanchik llaktakunapi, ñukanchik maypimi Yaya Diosmanta nanakuy, chayta parlanaman rinapak, nachu. Y chashna kashkamanta, wawkis y panis, Proañomi kashka ñukanchik runakunapakka. Y ñakaman wawkiwan parlakurkani shuk ratito. Vida de Proaño, vida de Jesús. Parecidos, igualitos. Jesús yachachirka, Proañopish yachachirka kawsaymanta. Jesuspish yachachirka chashnallatak kawsaymanta, kuyaymanta. Chaytami charina kana kashkanchik, yachana kashkanchik, paktachina kashkanchik. Pero muchas personas uyanchik, mana pakta kawsay tukunchik. Rikunchik, mana paktachinchik. Purinchik, mana chaypi ñawpakman purina kay tukuy paktachinchik. Proaño nik kashka, purina kanchik ishki chakiwan. Shuk chakika maypi purina kashka nirka, organización. Shuk chakika kana kan nin, iglesia. Chaytami mana paktachi tukunchik kay punllakunapika. Riki, ñukanchik ashka runakuna, yachakkuna tukushkakuna, gracias Proaño, gracias Proaño, chay vida libertadman chayamushka, yachayta chayashkakuna, yachayta chayashpa ñakaman wawki Tayta Juanito nikurka, colegio tukuchishkani, profesional kashkani. En verdad, pay Proañopak pachamanta shamushka, wankurishka, yachay tukuchishka, yachay tukuchishpa avanzashka shuk profesional, kunanka ña jubilado, descansakun payka. Un abogado. Hasta un tiempo fue cónsul, cónsul ecuatoriano en México llaktapi, sukta watata kawsashpa shamun. Jovenkunaman willana. Gracias, Tayta Carlitos, maytata rin. Tayta Carlitos, Proañomanta, Proañowan purik kashka. Siempre ñukanchik Mushuk Pakariwan tantanakushpa yachachikun, willakun. Sarunlla nikurka, iglesia Mushuk Pakari Proañomanta na uyarinkichik. Pero kunan hermano David convidamushka, kaypi kanchik, Proañomanta parlakunchik, willakunchik. Shina yachashpa ñawpaman rina kanchik, nachu, wawkis y panis? Sacrificiota runakunamanta, pobrekunamanta willashpa, chay ñawpa tiempokuna hacendadokuna, chay tierras tenientes ninchik, gentes mestizas, hacendados, chaykuna dominashka, maltratashkamanta chayta llukshichinkapakmi Proañoka shamurka y rik kashka Chimborazoman. Y mire, hermanitos, Proañoka pobrekunata Diospak shimipi nin, Jesús rimarka, los ciegos verán, rikunkami, los sordos escucharán, los cojos caminarán, los enfermos curarán. Jesús yachachirka, nirka, y mismo mensajes Proaño nirka, nik kashka. Kaypi wakchakuna kishpirinkami chay llaki kawsaymanta, llukshichinkami, llukshinkami. Chaymantami nishka, creo en la comunidad. Esa comunidad cristiana. Krishka, gracias, papito Dios, gracias, Proaño. Gracias Proañomi kay momento kashna tantanakushkanchik. Kashna tantanakuyta ñawpaka mana charikchu kashka. Pero gracias Proaño, kaypi tantanakushka. Yachachishkamanta Proañopash carcelashka, militarkuna apashka, chay historiasta parlashka. Ojalapishari Tayta Carlitos ña parlanka imalaya vida Proaño kashkamanta, uyashunchik, chaskishunchik, pi manarak Proañota riksishpa, jovenkuna manarak pakta chay kawsashkamantaka. Entonces, y chaywan kikinkunata, hermanos, hermanos, y yupaychani tukuy shunkumanta, y kay rimashkamanta, kay celebracionta pay mashi karashkamanta, ñukanchik kawsaypakmi kan kay celebración. Yuyarinami kan. Mana kanchu solamente shuk tradición, tradicionalistas, na, ñukanchik kawsaypakmi kan, wawkis y panis. Yuyarina, nachu? Kaypimi kan runakunapak kawsay, kaypimi kan ñukanchik runas, como cristianos, como comunidad kawsana kashkamanta. Yupaychani, hermano David y hermanos, kay comunidadmanta invitamushkamanta, y kaypi kashkanchik, ñawpakman katishunchik, ñawpakman purishunchik, yupaychani, Dios bendiciachun, minchakama.